Doŋ tinni-ni wan okato kede nyiŋ dul alo yera anyen, ame ŋat ame bino telo dul alo yera obedo Retired Colonel Dan Opito Odwee. En en ame bino bedo won kom me dul alo yera me Laŋo Cultural Foundation. Namba 2, Dennis Okwir Jaramogi, en ame bino bedo alub won kom me dul alo yera. Namba 3, Tony Oŋar, ame obedo atekere me Inomo, en ya i Oyam, en en abino bedo aran me Electoral Commission. Namba 4, Molly Akello, me atekere me Mwa Otiratok, amemba. Charles Ojok Oŋom, ame obedo atekere me Okii Amat, obedo amemba. Charles Ojok Oŋom tye i kina Laŋi anonok ame won nyaci me Laŋo Cultural Foundation obino cimo gi me telo coyo pen cik me Laŋo Cultural Foundation 2017. Mono jami namba 1 a pire tek ame wan olwoŋo iye-no. Doŋ jo ame an akwano nyiŋgi-no, gin en abino managing kop me Electoral Commission ame abedo, kop me election ame abedo i dwe me 11. Poyo ni wan otye i kop me transition, nyo loko tela. Ame ka myero wan olok tela, mito ni dul alo yera myero bed atye me yiko yero won nyaci anyen ame abedo i dwe me 11. Kite me yera abedo kite. Yera abedo adult suffrage, nyo jo ducu, Laŋi ducu abolo kwir. Laŋi a mwakagi tye 18 i wot kede malo, gin en ame abolo kwir. Wan acalo Laŋo Cultural Foundation otamo ni Laŋi ducu bed kede twero i yero won nyaci pi geŋo rucu rucu ame bedo atye, pien okobo ni owitoŋ keken en ame yero won nyaci. Doŋ wan onwoŋo ni ka owitoŋ en ame oyero won nyaci, kelo rucu rucu, mio Laŋi okene pe bedo kede miti me cwako tekwarogi kede cwako won nyaci ame oyero. Doŋ pi mano, jo ame obino coo pen cik me Laŋo Cultural Foundation te kato kan aler, te kobo ni me juko rucu rucu kede woo i kop me Laŋo Cultural Foundation kede tela me Laŋo Cultural Foundation, myero Laŋi duc bol kwir. Doŋ mono mio i dwe me 11, Laŋi ducu ame tye i kabedo apapat i Laŋo kan, kede jo a tye oko daŋ bino bolo kwir me yero won nyaci. Me aryo, kop me aryo omiowa olwoŋo en aye kop ame tye aya i bot omegowa ame gin otye i Laŋo Cultural Institution, ame gin tye akobo ni mano pe doŋ gin obino yeyi jo moro me lok i Laŋo kan acalo otela me tekwaro. An atamo ni mano obedo lek me dyeceŋ ame myero Laŋi ŋe. Namba 1, wan opat i gin. Gin obedo i ryoŋet me Laŋo Cultural Institution. Wan obedo i ryoŋet me Laŋo Cultural Foundation. Laŋo Cultural Foundation ocakere i mwaka 2003, ame atela mere obedo Yosam Odur Ebii. Laŋo Cultural Institution ocakere i 2016, ame atela mere obedo Engineer Mike Odongo Okune. Speaker mere obedo Willie Omodo Omodo. Speaker me Laŋo Cultural Foundation obedo Dila. So, apokapoka tye i kom organization me tekwaro ame tye i Laŋo kan. So, ame Laŋo Cultural Institution pe myero tam ni wan Laŋo Cultural Foundation pe myero operating. Me aryo, wan Laŋo Cultural Foundation, wan ame obedo sitting government, wan ame otye mandated me yiko yera me Laŋo, ame lwak abolo kwir iye dwe me 11. Pien Laŋo Cultural Institution gin obedo faction. Gin anaka tye running organization gi acalo a faction. Doŋ a faction pe romo golo order bot the sitting government ni gin myero pe kulok, daŋ pe myero ku-operate. Atamo mano pe obedo gin ame atir. Namba 2, won nyaci me Laŋo Yosam Odur Ebii en ame pwod obedo the sitting won nyaci me Laŋo kede cabinet-tere kede council-lere, ame ŋuto ni Yosam Odur Ebii kede council-lere bino tic nakanaka naka i dwe me 11, ka yera doŋ obedo atye, eka adwoŋ te miyo doŋ twero me tela bot ŋat ame Laŋo yero. Adwoŋ won nyaci daŋ aworo maca omio blessing-ŋere nyo lao bot awitoŋ acel, kun kobbe ni en myero wot bot omego mere kede Laŋi me miye cwak. Ka Laŋo oyere, kop moro pe. Ento kadi bed en omio lao, pe ŋuto ni ogeŋo jo okene me bino nyuto mitigi. Man myero bed very clear. Wan olwoŋowu macalo tela me Laŋo Cultural Foundation. Man pire tek oko, pe me tuko tuko, pien rucu rucu ka tye, pore me winyo i bot grup aryo aryo ame nwoŋo tye ayeyela. An abedo Richard Nam, abedo rik Prime Minister me Laŋo Cultural Foundation mwaka 7. In fact, ka doŋ akobo history, an doŋ abedo Prime Minister ame doŋ obedo i loc oloo Prime Ministers ducu. Ame nyuto ni jami ame obedo titima wan tye Olaŋo ducu otimere kare an tye i loc. Amito ka cakwu i kop i kom cik me 2017. Cik me 2017 obedo cik a Laŋo. Pien i kare ame rucurucu moro ka obedo i 2013, 2012 actually, ame Prime Minister ma nwoŋo tye i kare ca, te resign oko i nyim Owitoŋ. Jo te keta i 2013. Conflict onwoŋo tek a pe me two. Ento wan acalo Owitoŋ, ote bedo lok i akinawa kenwa, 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 kenwa. En ote wot bedo i Karuma i 2015. Ote wot nyamo lok i akina wan Owitoŋ, onwoŋo tye wan 148. Medo Engineer Michael Odongo kun nongo tye iye. Daŋ ote donyo kede gin ame wan olwongo ni Karuma Peace Agreement. Agreement ame wan ote donyo kede wan Owitoŋ i ducu 148. Ote kobo ka kop aryo, ote kobo gin a tye. Wan Owitoŋ i Laŋo ope i cik. Gin a mio rucurucu tye i Laŋo pien ope i cik ame wan romo miyo Won Nyaci Yosam Odur Ebii me tic kede. Gin a mio rucurucu tye en eno. A Owitoŋ te tamo ni, "Tim iŋo?" Pien an onwoŋo tye acuŋ i Won Nyaci i cokere. Owitoŋ te donyo i tam i gin a tye ba. Tye cike ame jo ococo i Laŋo kan apol atitino. Won Nyaci myero okwany a group of people, commissioners. Wot bed piny, te rarao takataka cik ame jo ococo i Laŋo ni duc. Ote ribo karacel, ote ŋiyo iye, ote donyo kede draft. Ka odonyo gini kede draft, ote wot i Laŋo, oloŋ Laŋo ni duc, lengi mi tamgi. I atiteni jo-ni te timo tic aber, jo te wot i Laŋo, Laŋo te miyo tamgi, Laŋo te donyo i cikgi me 2017. Ame nyuto ni cikke 2017 obedo cik a Laŋo. Ame Laŋo tye kede twer iye, daŋ pe igudo atata ka pe in ipenyo tam a Laŋo. So i kare ame doŋ cik idonyo, an acalo Prime Minister ate keto tek. Pien cik ducu a in itic kede, pe myero ogo wie kede me agamente. Ate lubo processes ducu. Wot bot Solicitor General, Solicitor General te kwano gini. Olaŋo oko, pien cik ca onwoŋo obedo me Olaŋo. Ame bene ame namba acel obedo. Kadi i kare ame gin doŋ ayuyo cik ca, doŋ gin oyero ca, ŋa ame obedo Won Nyaci ame tye gazette? Yosam Odur Ebii. So ka in itimo ginnoro, pien koma amito kobbiwu ni gamente i cultural institutions a tye 17, ŋeo ka ŋat acel keken i cultural institution acel acel. Bala megiwa me Laŋo kono ŋeo ka Yosam Odur Ebii. Pe tye ŋattoro ame romo coyo ginnoro, kobo ginnoro, timo ginnoro, te tero bot gamente te winyo. No way. I Acholi, Ker Kwaro Acholi obedo ka Acana. Ame te ka Acana odonyo i gire mere moro ame te keto ciŋe iye, ote woro. So nyuto ni i dwe me adek ame jo-ni adonyo kede yeragi ni, Won Nyaci onwoŋo pe tye aŋeyo. Moni illegality mere te cake i caa no oko cut cut. Pien itimo ginnoro ame pe imio ŋat ame tye gazetted, ŋat ame tye twero, oŋeo. A ite medde gire anyim, wot gire oko, wan doŋ oyero. Owitoŋ pe twero kobo ni moni gin tye kede twero, pien me acel gin pe tye gazette, gavumenti pe ŋeogi. Nyo ŋat a ŋeogi. Wan eni tye obedo acalo Owitoŋ, wan otye ka me konyo Won Nyaci, pien ŋat tye, nongo tye acel keken. So ka in itimo giri moro ame Won Nyaci pe odaco ciŋe iye, Yosam Odur Ebii, it's very illegal. Pien pe oŋei. Kede awinyo ni gin okobo ni pien conflict onwoŋo tye, wan doŋ cik yeyo wan Owitoŋ me bedo piny i resolving conflict. Kara, me acel myero gin oŋe ni Laŋo onwoŋo kede Togo. Tyen adi ame gin Owitoŋ owoto i nyim Itogo. Ote lwoŋo wan, wan group ame tamwa tye acil i lubo cik, olwoŋowa tyen adi? Pien ka in ikobo ni moni gin otio me doŋ kwanyo doŋ rucurucu a tye, kara rucurucu me, pe ilwoŋowa oniaŋ rucurucu mere aŋo otye. Mene, Itogo nu tye akurowa, pe iwoto. Wan okwayo Itogo ni bin ribwa, wun daŋ pe wuwoto iye. Cakara to, in doŋ icako doŋ yere, rucurucu ame pien pwod pe ityeko. Iwoto naka i root me rucurucu. A in icako ŋwec oko i tela, gin i yera. So, mano onwoŋo peko ame otimere. Ame man ene omio wan otamo ni pe. Wan Owitoŋ 44 ame otye ni, wan obedo elders. Wan myero onyut otino. Pien ka pe wan onyuto otino kite me bedo i wi lobo, kede kite me lworo cik, Laŋo aballe oko. So, omio wan doŋ pe, wan olubo cik me 2017 ame Laŋo ocoo, Laŋo tye twero iye. Daŋ cik ce jo koni gini timo amendment. Amendment pe twero timere ame pe i consulting wegi jami bala Laŋo. Ka in itimo amendment nono, kadi meeting ame obedo i Margarita, obedo kwene, ame gicoko ni gin daŋ gidonyo kede resolution, resolution ducu ducu tye null and void. Pien pe i consulting wegi jami, wegi jami obedo Laŋo. So, omio gin wan tye otamo ni gin ene, wan gire pwod otye i right track, wan omedde gigiwa ni naka dwe me 11, ote wot i yera. Daŋ wan omito testing, omito koŋ testing cikwa ni, pien cikwa ni jo tye atetera, pe oyut testing. Wan omito cikwa ni bed ni kit ocoo kede, pien okobo ni jo alok i ŋe mwaka 10 ame the first amendment obedo 2027. Ento ame pwod amendment pwod otime ni, wan koŋ omito testing. Omito testing me acel, cikwa ni kobo ni ŋat acuŋ myero bed 60 years. Test me namba 1. Me namba 2, ote kobo ni, ka won nyaci doŋ oya, nyo twero to atwera nyo twero ya, ka doŋ oya, Laŋi ducu bino ŋo? Bolo kwir. So, en gire odonyo kede miti mere, pien dano adit donyo i miti mere kede. Ento wan acalo itino mere ame tye owore, bala an, an acuŋ. Ento pe ni ka acuŋ adago omina ni adago ŋa, wan romo cuŋ 20 nono, nyo 30. Aya, wan pire kodi Laŋi, wan to wot kunu i mara, pe odagere. I mara to wot, to dera, to kobo kopwa. Ŋat ame obino yere tap, wan to kobo dwogo doŋ piny duc, oworwu doŋ, ominwa doŋ oyere. Daŋ gin akelo kuc i Laŋo en acel keken, pien ka Laŋo oyero atelagi i komgi, in i ŋa ame dok iriŋo ni in a dok ibedo won nyaci? Pien Laŋo oyero gigi oko. Jo Auma oyero iye tutu 100 keken. Ento man a Laŋo adonyo i kwir, tuco milion 3 i dyennoro, ka jo obolo kwir ducu. So, tutu 100 i wi milion 3 mene ame in myero iwor? So, an amito kobo ni wun itinowa ame itye kan nino. Ripot ame wun icako miyo wunu cakere tin bene myero bed ripot ame dwogo lobo karacel. Aŋeo ni jami apol tye atitima, can man dwoŋ, jami peko tin, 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 ŋo, ŋo ni. Ento bed ŋat ame pe obalo integrity mere. Pe mi balo integrity ni pien pwod itye idoŋo. Pe mi jo donyo kede tam ni, "Dano, bla, bla, bla." Laŋo ka doŋ okobo kop acel i komi arac, pe imaro donyo iye yoyot. So, atamo ni gin ame acecek ame myero akob bala summary en ni, transition roadmap. Ame pe obedo ka election kede miyo tela. So many activities are there ame won nyaci myero tim ka en doŋ aya weko office. So wan otye committed i detailed transition roadmap. Wan opwo wun press me bino i cuny aber. Pien wun kom tic weno, wun igamo wunu i kaca, ite gamo wunu i kan, ipe wunu kede tam onyo judgment. Wun aye jo, pien wun ibedo wunu dano. And wan myero owor kakano. Baŋ an i atera, an aŋeo ni pe jo, wan tye tuko me 50 we, pe jo ducu doŋ twero doŋ tam kacel akena. Mano nwoŋo wan otye olek. Ento ka en ame obino i council resolution, ka yin ibedo amemba me atek, yin iworo, ento pe geŋi me yin ni ikobo meri ca, acalo bala dano ca. Pe geŋi, daŋ awitoŋ man pe myero geŋi. So wan okwayowu ni, cik ame United Nations obino moko ni i nino 3 me dwe me 5 myero bed World Press Freedom Day. Te koppere ni, wun imio wunu gum kede kare bot jo ducu me lok, kadi jo ame otye ka gin aryo adek keken, kadi jo apol i bom. Ento i nyim cik, bedo apol pe konyo, twero bedo wunu kadi milion 10, eka jo mere bedo ka aryo. Pien gin ame tye supreme pe obedo jo, gin ame tye supreme obedo cik. Daŋ ka iwinyo witoŋo tye kwene ni wan witoŋo tye supreme, is a lie. Gin ame tye supreme obedo cik, even constitution me Lango Cultural Foundation 27, there is a line ame kobo ni, "This constitution shall be supreme." Cik ken ame tye supreme, nothing else. Pien ka onoŋo jo tye supreme, then there would be no safeguard for majority against majority. Majority kara romo yade koni, owote, mar mon ajo, en obed mewa, pien gin obedo majority, wan abicone mayo monwa oko ducu. Pien doŋ majority en okobo. Ento cik kobo ni iŋo imayo mon ajo? Ka cik kobo ni pe omao mon ajo, en cik en ame tye supreme. Man obedo message ame wan otamo ni jo me press myero okonywa. Wan otamo ni ŋat ame obedo a cultural leader myero obed ŋat ame cimme jo yo aber. Pien tekwaro en a doŋ jo dok iye. Ka tekwaro dok koni, "Wil jami awila, bur jami abua, koŋ oyw cik oko te dwogi cen," tekwaro en ame akobo. Ah! Mano nwoŋo wan owoto kwene? Pien tekwaro obedo gin ame tye pure, tye sacred, cil. So, iwie, iwie, omegona kede amegona, jo okene doŋ aromo lwoŋo ni otinona, wan okwowu. Wan otye wunu karacel. Kadi in itye kuca, nyo itye kaca, nyo itye i dyere, nyo pe itye kakanoro, wan otye wunu karacel. Ogero Lango. Wan otye i storming period. Organizational development koni itye i period ame olwoŋo ni storming period, ame jo ni dipo wigi. Dipo wic pe rac. As long as oromo ruru pii, pii te pye mot. Te otero dwe anonok, te otwero moko i moro. Ento pe rac. An apwoyo. Uganda pi mwaka 30 doŋ. Akwano kwan atuno i level me PhD ame pwod pe atyeko. Atiyo i tic me tekwaro me acel acalo ŋat ame cunye mito ka doŋo paco, acalo apwony abino pwonyo otela me tekwaro kite me tyeko kop, nyo ni rucurucu ame timere i ot, me timere i kin paco i yore aber. Pien nwoŋo tye jami a nwoŋo tye ayellowa i Lango kan. Apor ka rwok kop i kom rucurucu me i ot, kop i kom laro lobo, kede kop i kom tyeko kop ka ciŋ dano te oto ocer, te neko awottere. I kare an onwoŋo atye adoŋo, ka atinne atekere na oneko atinne wi pi acel, jo me wi pi acel bino tura kede toŋ kede paŋa, ote bino kuto naka wi obati me culo kwor, ka doki wa nwoŋo pe tye oromo. Ma nwoŋo kite na kare con, en onwoŋo aneno yabbe te bedo ayom iye, dok opwonyo jo kite me gin olwoŋo ni mako put, nyo ni kayo cuk. Te pwonyo Lango i yore, icoyo naka buk ame olwoŋo ni The Process of Conciliation. En okene gonyo i leb Lango, ame jo ame okonyo agonya i leb Lango obedo Uganda Christian Lawyers Fraternity, ame an abedo member-gi. So, omedde tiyo gin ame kelo note lwak karacel kun nwoŋo ŋec ca tye ni yore me tyeko kop ame olwenyo kede alwenya kelo to, kelo atubatuba me pe gik. Yore me tyeko kop ame owoto kede i kot, balo cenne, balo cawa, dok tubo jo, jo te bedo me pe aribere pi kare alac. Ento kun pol a kare, wan jo ame owoto i koti nwoŋo obedo jo me yi paco acel, nwoŋo obedo jo a woto i kanica acel. Ento ka onwoŋo kop pi wan otyeko i paco, ame odite me tekwaro nyo okonyowa i tyeko, odite me kanica kede wibye me local council okonyowa i tyeko i yore aber, mio wat bedo atyer. Yore okene ma onwoŋo otye kono oneno ni kadi doŋ ŋat ame otimo bal oto oko, ento peko nwoŋo pwod tye pi jo akwo, doŋ okonyo jo me neno kite aŋo ame myero otyek i kop ca, wek jo ame akwo ame odoŋ, doŋ te bedo aber, kwogi daŋ te bedo aber. Doŋ tic ame abedo tic i tekwaro enno, poro opolle wa i mwaka 2005, 6, 7, 8, naka i mwaka 2010. Adwoŋ lobo te cima oko me wot tic i lobo oko, pien pol a tic onwoŋo atiyo, onwoŋo atiyo i Uganda, ento ka atic i Uganda, weekends kede weo na luŋ abino abedo i Lango, te tiyo kodi gin ame atye akobbiwu ni. Me jo okene i akinawu ni obedo covering gin an atiyo. Polle wok NTV, Ocen JC tye kede all documentary pi gin an atiyo, me karacel kede Lango Cultural Foundation. Ame atiyo kede witoŋ, Prime Ministers wa ni ducu. Atiyo kede Tony Otoa, atiyo kede Ojeni, naka i kare an doŋ atye i gamente ame atye i Foreign Affairs, cak kene bino bota. Ate ŋeyo ni man tekwarona, te nyuttigi yo ame myero otim. With Tony Otoa, i kare doŋ atye America, en ikome otero Won Nyaci Mzee Yosam Odur Ebii naka America, an ajologi, te nyuttigi diasporas wa ame tye America, i kabedo apat, Philadelphia, Washington DC, Maryland, ate terogi kunnu. Jowa me Lango ame tye i diaspora, yigi te bedo ayom, me neno ni atela me tekwarogi oya i Lango te wot limogi. Doŋ i kare ame odwogo oko, ame an adwogo paco i ŋe recalling an, mostly foreign service jo tio mwaka 4 i lobo moro ni, i ŋe mwaka 4 te kobo oko. Ento an atye America mwaka 7. Atye America mwaka 7. Ame pe okwanya. Okwanyo jo okene oko luŋ aye doŋ, dok acako me telo jo, jo oko te kelo jo okene i koma. So, atye America pi kare alac. Kare ma odwogo an ame recalling an, recalling na bino, ate dwogo paco i dwe me 1 me mwaka 2018. Ate dwogo i headquarters medde tic, adwogo tuno i ceŋ abic, ceŋ okiko, te donyo i office medde tic. A i yuŋe, atiyo kun acuŋ pi lwak me Uganda ame tye i lobo oko. Lwak me Uganda ame tye i lobo oko pol. Doŋ department wa onwoŋo tye me nyuttigi kit a myero gin oti kede cente a gin onwoŋo oko kunnu me doŋo paco. Icako kede nyuttigi kit ame myero gin omoro investing paco i yore ame cik mito. Ame nyuto ni myero ibed ŋat ame obedo i Uganda i kokome. Pien i kare ame lweny obedo adwoŋ i Uganda, jowa te ŋwec. Jo okene obino oloko nationality gi oko. Ento adwoŋ lobo te bimiyo cik ame ye jo ame tye oko, dok nwoŋo twero me bedo Ugandans i yore ame omi certificate of dual citizenship. Nyo ni certificate ame ye ibedo Ugandan, kede dok i nationality me lobo a yin itye iye ca. Ka itye kede certificate no, mi iromo wilo lobo, iromo wilo paco, iromo gero turi, a ite bedo kede twero mere ame nwoŋo pe leasing. Ento ka ipe kede twero no, kadi jami ni ame rik pap kwaroni omi, pe romo bedo megi doŋ. Ka imito myero i leasing pi mwaka 45 naka dok kene mwaka 90 nono. So twero ame Ugandan tye kede, pat i twero ame non-Ugandan tye kede. So i diaspora department onwoŋo wan opwonyo jo kodi jami no. I yoŋe tic i headquarters en dok ote cwala i Sudan. Ame naka i cawa ni pwod atye Sudan. Atye amedde tic Sudan. Ento akobo ni kare adwogo paco, mwaka na doŋ onwoŋo te wot i dok adit, ate doŋ ye donyo i tic loc me tekwaro atir atir. A jo-na te yera bedo awitoŋ. Kare oyera bedo awitoŋ, adwoŋ Yosam te keto gen i koma, te miya doko minista. En aman abedo minista. En adwoŋ en tye awot i ti-ni, te dok kobbe ni adwoŋ en ti-ni, ego gum me dok i koma, te keto boke olwedo i kora, te miya gum me leyo kakare, ka Obaŋa oye, kun adwogo te lubo cik. Doŋ an abedo i nyimwu kan, acalo doŋ ŋat ame onwoŋo blessing apappere, me bino cuŋ kede omege mere, me leyo kaka papawa. Ame blessing ni confirmation ne nyo ni moko, obino moko ame doŋ bedo kede yera. Doŋ an yia yom ni dwoŋ Yosam aworo da ocoo balo me moko me ocimo jo abic ame bino yubo yera. Ame gin okene ame alok pirwa okobo botwu, obedo pi yuba me yera ame tye anyim. Ni candidates okene tye. Doŋ an abino donyo, ate wot karacel kede omegena ni, ka Laŋo omoko ni abed Won Nyaci, ate medde kede. Ka pe amanno, abino medde bedo awitoŋ, ate bedo medde tic i opici a Won Nyaci okene ame oyero ka onwoŋo pe obedo an, ate medde tic i gamente. Ento ka omoko abedo Won Nyaci, aweko tic a gamente, ate doŋ bedo paco kan atwal, kun atio karacel kedwu, acalo Won Deo, Won Kwogo me Laŋo, Dickson Ogwang Okul. Doŋ, lwoŋo man olwoŋo kede kan, akobo daŋ atutut i kop me media, ni media obedo yeta i leb adoŋo areco. Ento kun apwoo jo ame kwano amut ame ocoo acoa ber i radio kede pupara, ca okene ocoo amut abeco. Ento en ame pe ofiltering, unfiltered, uncensored. Tye gire pe larre. Ame ca okene tye jo mogo doŋ owilo kwa me gin doŋ kuro ka Ogwang Okul akato oko. Tek acomment i ginnoro moro kadi aketo ka emoji moro ka titidi pap, te kop doŋ, kop doŋ, te kelo kop agwa, ayeto ka doŋ. A yenyo kop i koma. Ento an pol kare ka doŋ gin ocako kobo, mono an abedo ka nyero anyera, ate bedo ka moko i yore aber, mot mot pe adonyo i anywar gin adek kica. Doŋ ate kobo ni jo-nu pe pol, jo-nu nok, daŋ atimogi kica oko i cawa yore. Ento akobo ni kadi atimogi kica, pe nyuto ni nwoŋo pe owaŋo yia. An akobo ni acuŋ i Baibul ame kobo ni ka yi owaŋ, pe imi waŋ yic ni itim bal. Pien ka in itimo bal, nwoŋo itimo bal i yore apol apol. Bal wan okene ni, akobo training wa, kede kan wan owoto, wan obedo jo me court, otye i lobo, i lobo, kope, kope, kope pol i lobo. So ka yi owaŋ, iromo timo gin ma lobo daŋ icik, en nwoŋo itimo nano cucu. So an ba amito timo atin Laŋo moro cucu, pien oyeta. Ento caa moro ber, ka wie oyabere, en okene tye akwayo kica. Dok en ame obino bota ajole i ciŋ aryo. Dok ate cako tic kede, ageni dok oko cut. By the way, ka oori bota ni ibin ikwa kica, ite tamo ni an dok pe agenni, pien pwod oori aora. Bed agonya, pien an pe atye lworo moro kadi oori aora. An agami kom dok ate timi kica, dok ate genni oko, dok ate kobbi jami ducu i cunya. Pien an pe atye kede muŋoro. An ape i muŋ. Ka ibiyenyo i muŋ, pe inwoŋo, pien jamina tye open. Pien awinyo koni, a oro ŋat ibino kwedo ŋo itimo. Yin kwed gin a itimo. Ento ka itamo ni inwoŋo ginnoro ame itima kede gin pe inwoŋo, pien an pe akobo gin arac i kom ŋattoro, pe ayeto ŋattoro, pe aplanning me neko ŋattoro, pe aplanning timo balloro. Jamina tye i wi meja. Doŋ ŋat obino bota kadi onwoŋo yi waŋ i koma, onwoŋo jo obwolo, omio iyeta yet, pe ilwor. Bin bota ikob ni an nwoŋo ayeti ni. Pien an abedo nwoŋogi, pien nwoŋo itye wunu i cim. Aneno ka ni man nyiŋ ŋadi. Rik ca okene nwoŋo tye atic nyiŋ apat, ate tic kede system wa, ŋeyo ŋa obedo ŋa. Moro ate kobo ni ture tye kwene, man tye kwene. Ate ŋeyo kan ducu ibuto iye, tic itiyo daŋ ate ŋeyo oko. Ento akobo itime wunu kica. So, akobbi jo ni pe wan wunu atin atin ni pwod obuk tye abaŋ abaŋa. Doŋ an ape kede tam moro i kom jo ame, jo moro kobba daŋ i lobo i malo kuca, kobbi peko tye i Uganda i caa ni adwoŋ, pien cente pe. So, tye jo okene ame tek cente moro atidi keken, bedo gini ba Juda. 30 daŋ mio icato dano. Ento ka icato dano oko i 30, iwot daŋ i poto ame daŋ doŋ kite rik de mujee ca obino to oko. Owilo kam ka i 30 ba. Ento i ŋe pe doŋ obino neno gin aber obedo i ŋe. Kono ŋe Yecu acer onwoŋo pe ato. Ento Yecu dok ocero oko, ŋat en ŋe. So, jami okene timere me mito cik cobere. Ento akwayowu ni, ka oori ni ibin ibi train an, nyo ŋat i akinawa ni, ibalo cawa ni. Ka otamo ni wan oto, wan pe oto, wan ocer ba Yecu. Adi wek nwoŋo wan aye otye i tela. Kede kop a tye ni i cawa ni, tela me tekwaro me Lango, agiko kwalo kop i wun itino Lango ame tye i nyima kan. Anyira na kede awobe na kede omego na. Wan otye i tuŋ cik. Wan otye on the right side of the law. An ka, an pe abedo i side me cik. Wan otye i side me cik ikokome. Won nyaci pwod tye kwo. En aye voluntarily okobo ni emito weko tic. Romo na loko wie oko ni kobi pwod doŋ pwod abedo. Ŋat a timo pe, pien cik pe ye da. Abdication is not a force. Abdication obedo voluntary stepping aside of a reigning cultural leader. Ame otamo ni en doŋ eol oko, onyo mwaka me doŋ pe tye aber, etamo eweko tic oko, en ate kwayo, daŋ te coyo balo i kome. Doŋ balo ame Yocam obino coo me kobo ni eweko tic, pe odiye adiya, en ocoo. Daŋ dok tye i twero me kobo ni, "Ok, ruc, ruc doŋ pwod tye, pe aye ya, pwod dok amedo bedo, doŋ aromo medo nino." So, en pwod obedo atela me tekwaro me Lango ame gamente ŋeo, daŋ gamente woro. Daŋ atela bedo acel at a time. Bedo acel at a time, pe bedo duplication. So, jo ame man i caa ni, ame rik doŋ con, gin ŋeo ni rik doŋ obedo otela me tekwaro bala jo a rik obedo won nyaci me opposition ca ni, ame cik-ku pe i tekwaro. Tekwaro pe bedo kede opposition. Bedo ka defiant, odiŋ wic kede ojemo. Ame tye ajemo oko kede tela a dano ame oyero. Ka yin ibedo ŋat ame ajemo i ŋat ame oyero, yin iye can i komi. An abino akobo, dok anwoyo tin botwu doki, ni an abino akobo ni, ka ominna, akobbe naka en, akobo naka i redio. Ka ominna Engineer Yocam, I mean, Engineer Moses Odongo Okune, amito kuc i kwo mere, acalo dano, kwa kica oko bot Yocam ame pwod pe yuto. Pien gin obeo kan atek i watgi, i akina gin aryo-nu. Watgi pe obedo aber. Naka i caa ni daŋ kopgi moro tye naka i kot. Owote a Yocam otye apidde. Kopgi no, me miyo kuc bedo i kwo awobi ayot ame obedo ominna Odongo Okune. En myero okwa kica bot mujee ni ame pwod oto. Ka mujee ni to oko, an akobo ni culture has got both a spiritual and a legal aspect of it. Ame gin ducu tye enforceable. Jami me culture ame o-enforcing i cik tye. Jami me culture ame o-enforcing through spiritual impartation tye. Ame cuny okene ca daŋ, pe daŋ ocwalo acwala i komi, gin doŋ tye automatic. Ka ikobo ni spirit pe, nwoŋo myero wan pe obed kan, pien wan oye ni spirit tye. Daŋ omio wan woro tekwaro ame otye kede lworo ka owot bot obojo. In pe iŋeo ŋo ame Obaŋa omio en ote tuno kan en tye iye. Bala nwoŋo ayiko papa, arumo aruma i nyim lyel me paro papa. Arumo aruma i nyime, pwod daŋ onwoŋo atye aworo. Pe onwoŋo atye aworo dead body, onwoŋo atye aworo the spirit of my father that lives till tomorrow. An aworo jo adoŋo. Jo me omio jo adoŋo owinyo. Winyo, winyo nwoŋo pe obedo cen okelo cayo ni ba. It's a spirit that has been imputed on you. So that spirit works. Now, if that spirit has been imputed wrongly for a wrong purpose, itye i peko. So, an kwacca tye ni, ominna ca myero wot daŋ kwa kica oko me gonye oko. Ka ogonye oko, kwo mere bedo ayot, kwo itino mere daŋ bedo ayot, anyim mere daŋ bedo aber. Doŋ, ci cekere no, an a-believing ni culture is both a legal and a spiritual matter, ame myero wan owor wunu the spiritual issues. Omio okobo ni daŋ jo ame doŋ i Laŋo kan wan okobo ni mito jo otego tego doŋ. I lobo okene gin kom keto naka atin. Ento atin oketo ca oŋeo ni the spirit of the father is still nurturing him. Pe abedo kene. In pe itam atin bala Oyo gi aketo oko kede mwaka 3 ca. Oketo amo tye atam en aye tye atela. No. The spirits of the ancestors nwoŋo tye agwoko atin ca. Daŋ nwoŋo tye hovering within the palace throughout. So, ka itye itamo ni gin me tekwaro wan tye otimo ni obedo tic itino itino, watamo ni acalo atin ame odoŋo doŋ i Laŋo kan ame daŋ oneno tekwaro a pappe kede totte ducu, an aneno naka tweyo laya, aneno naka wiro moo, aneno naka kayo cogo, kayo cogo wan obino bedo i wi dyaŋ naka dyaŋ to. Aneno ticce tekwaro luŋ aneno. Aryemo naka ci nera, ame otye atweyo lao kede lut opobo. Dok ate jwato dude, pien cik onwoŋo ye ne tekwaro. Ate bimano ot kede onino i gwata kede kwon Laŋo. Why did we do all that thing? Tekwaro tye. Tekwaro tye is a spiritual thing. So, gin a wan obino iye ni pe obedo gin me tuko. An nwoŋo pe amito gin akobi ba. An nwoŋo pwod amito bedo MP kore. Daŋ nwoŋo pwod amito bedo vice chair me Northern Uganda. Daŋ nwoŋo pwod atamo ka twero i ceŋ moro abed minister nyo prime minister. Ento tek doŋ adonyo i gin oko etap, nwoŋo adonyo i socket. Wi bye doŋ pe iye. All the ambition a doŋ an abedo kede me wi bye doŋ ogik oko. Which is not an easy thing for Ogwang Okul to take, ame wun daŋ iŋeo wunu. Ento doŋ aye ni, an aye piŋo? Aye pien aŋeo ni this thing has got a spiritual aspect. I caa an awoto paco kuca, ka doŋ amito kobbi caa ame jo ame owoto keda en tye kan. Nyaka Yosam, caa atuni dye okato i nino 3 me dwe me 6. Opye dye okato kede aboro. Abam ya caa 10 i wor. Wan tye. Wod Okul tye niŋo? Wod Okul tye niŋo? Dok odok obuto. Next day dok the same thing. Cogo i bayi, te po i nyiŋa. An doŋ pe aŋeo ŋo olwoŋa iye. Te kobo, "Bac bino penyi." Akobo ni, "Otye apenyo ni pien winyo ni aba oto." Ni, "No!" En kop te tuno dok i cawa wan doŋ tye iye ni. So the issue of culture obedo gin ame tye both spiritual and legal. An apwoyo wunu winyowa, wek wik wucam i penyowa. Ame gamente ŋeo, ame nwoŋo ogazeti obedo adwoŋ Ebii Yosam Odur, ento the same government ame ogazeti Mzee Ebii Yosam Odur, dok en ogazeti Engineer Moses Odongo Okune. So, nwoŋo ŋa tye akobo goba kan, kede ŋa tye i ateni? Let me answer right away, because committee, en aromo gamo agama oko, en apikira kawa na gamo oko. The issue of the gazette. Okay. New notice ni Wonyaci bino weko tic i dwe me 12, i dwe me 11. It is not a firm gazette, it's a notice which is subject to what happened between now and then. And that notice no tye based on balo ame en Wonyaci ocoo i kome i ministry, ni en doŋ eol oko, goro mere tye, en myero wek tic. Now, response a gamente i balo Wonyaci no is what happened on the 19th of April 2024. Now, based on that notice, a vacancy gets created. Niaŋ no, a vacancy no gets created, me doŋ cako tamo ŋa doŋ myero leke kal jail. Before that, there was no vacancy. There was no vacancy. En doŋ agamo kono kono ni en ame miyo election na ma oyubo i nino 1 dwe me 3 ca is null and void, is useless. Pien no vacancy pe. You cannot conduct an election in an office which is not vacant. Vacancy was created by the announcement, by the notice. So between now and nino 1, anything can happen. Elections should take place. The reason omio okobo ni election omyero take place i dwe me 11, Wonyaci no okobo ni en eweko tic i dwe me 12. These are things ame myero wun iniaŋ wunu. Details mere tye bot odoŋe wa ni ame bedo Prime Ministers. Okobo ni myero oyer yer nino 1 me dwe me 11, ote kwoŋo ŋat oyero oko, because cik kobo ni ŋat oyero myero okwoŋ oko within 30 days. Now, ka okwoŋo ŋat oyero within 30 days, now in December, handover takes place. Niaŋ no, that's the rationale for the time frame, timeline. Amono Mzee Yosam Odur miyo, to miyo me miyo, miyo kere diawo. So gazette me dwe me 4 gives notice. Now then, the subsequent gazette is given in error. Subsequent gazette me dwe me, pe aŋeo ka onwoŋo obedo dwe me 6. Me dwe me 6, this was nino 14. Me dwe me 6, yani, mono is a wrong one. A daŋ won ŋat ocoo balo bot Uganda Gazette, tye abedo diri tucel. Myero akobbi i leb Lango kome, daŋ aber wun itye iwinyo, atye alok kede press. Ŋat ame ocoo balo bot Uganda Gazette, me miyo gazette obed publish, tye abedo diri tucel. Yani, is now attention. The government is now paying attention to interest a kodi ŋat no. Iŋo ame te timere na? Amedo kite. Pe tere ni ka minister, in this case minister me gender, ogazetting Engineer Doctor Michael Odongo Okune, kit ma otimere kede dwe me abicel. Pe tere ni mono doŋ tye final. Abedo kobbi jo, bedo ba agik. Ka okoni Kim Wegulu anyomo Jacinta moro, nino 10 me dwe me 10, 2024. Pe tere ni Olaka yo mo pe twero kobbi dako me Kim Wegulu anyomo no obedo dako na, an abino nyomo oko. Ka Olaka Opero okobo amanno, it means ni jo ame ŋeo cik can sit. Naka gin jo me anisha. Wan owinyo kopporo kan. Is it true ni dako ni Jacinta ni, you know, belong to jo aryo? Ka doŋ onwoŋo ni Kim Wegulu ogoyo kona apoŋere, to kwe nyomi no pe atii. Man bedo gin ame tye. So in the interim, so many things can happen, but minister did the right thing. Me gazette. But it is alerting us. And minister cannot educate you. This is what you must do. You are expected to be literate in the law. So let nobody be deceived ni because doŋ ogoro ka waŋ Odongo Okune oko, therefore is sacrosanct. Ŋat doŋ romo gudo pe tye. No. He is still very gullible. And also, by the way, take notice that this thing is in court. Odongo Okune is still very gullible. Why? Kede me tyeko, me medo. Pe gazettement pe yot. Me acel, bala man me taking over council, co waraga. Kede speaker me council, co waraga ni atiteni, yera me bedo nino dwe 1 dwe me 3, woto i kare. An Yosam Odur Ebii, speaker oyeŋ kede. Pien gin ame mito timme mono mo, dano romo suing gamente oko. Seriously. Yosam romo ya te kobbi. This was illegal. Daŋ te wot tasking gamente me interpreting cik. There's a Cultural Leaders Act. Kobo jami adek. Ni me acel, there must be a vacancy. Was it there? Me aryo, the vacancy must be gazetted. Which gazette? Gazetting i papara mene? Not there. Three, election. Was election there? No. Pien election pwod pe, pien there's still a road map ame jo tye alubo. Vacancy pe tye. So this was a fake thing. Ame wan pwod woro okobo. Ame government pe romo donyo iye. Pien pe tye legally right. So it was not a gazettement. So myero iye wun keni gin ni pwod, en wan pwod omoyo yore, en pwod olubo road map, en owoto i yera, ame dok vacancy tye, ŋat a yere i nino dwe 1 dwe me 10 en a gazette. Gin me tam ni. Bot URSB? URSB daŋ te grant you. Bala kit ame Uganda Gazette ogazetting kede. En i ca doŋ complaint obino, te nwoŋo ni culture me Acholi ŋat otelo bedo Acana. Te nwoŋo Acana pwod tye i kwo, organization a tye intact. Uganda Gazette balo me tye ka ca ma romo ni, te coyo balo kobo ni it has been deregistered automatically. Te deregistered. Without even going to court. When we have understood that this was done in error, it is done. So, institutions ame government okelo in place are led by people who are very sound in mind. Like URSB, tela mere bedo a lawyer, my OG from Makerere University. The Uganda Gazette is a very legally well reputable organization. Iromo cwalo gin lo keni. Let me also say this, iŋeo wunu gini. Wan obedo kede yera me MP mwaka mwaka, every 5 years. How many MPs ame obin oketo i gazette, you know, they drop from the gazette? Tye apol apola. So being in the gazette doesn't mean now you are done. No. Just alerting. Just notice. Ento man is very erroneous. Man is very erroneous. Pien me acel, kit ame okobo ni oyera bene vacancy. Me aryo, won nyaci ame tye a sitting pwod tye i kwo daŋ, pwod tye. Even the notice of abdication kobo ni aweko tic dwe me 11. Dwe me 11 pwod pe otunu. Notice te kobo ni dam you notice ame bala obedo post-dated cheque. It will be cashed in November. If it is valid. So not all post-dated cheque get cashed. They bounce. They bounce. Ento faction Odongo Okune ati tye atic kede. Minister Betty Amongi obedo kubere kede jo naca. Daŋ Minister Betty Amongi en ame omisleading faction Odongo Okune. Me miyo gi ŋeyo ni gin otye recognized, me miyo gi ŋeyo ni gin otwero timo ginnoro keken, including ryemo pen cik me Lango Cultural Foundation, eka ote yiko yera aboŋo cik. En gin amio wan okobo ni apokapoka tye i kin Lango Cultural Foundation kede Lango Cultural Institution. Pien i Lango Cultural Institution oyubo yeragi aboŋo cik. Ento Lango Cultural Foundation tye ayubo yeragi kun cuŋ i pen cik gi me Lango Cultural Foundation. Roadmap. Kede roadmap ame won nyaci okato kede. Doŋ bal nyo peko ame Dr. Odongo Okune odonyo iye kede gurup mere, obedo peko ame oya i advice ame Minister me Gender, Labour and Social Development, Betty Amongi, omiogi. Kun undermining leadership a Yosam Odur Ebii, ame doŋ obedo i Laŋo kan pi mwaki aromo 23, ame gamente ŋeo, dule apapat ame pe jeŋere i kom abumente obedo kubere kede kare alac. Apwoyo. Ento ka a party to the conflict is already facilitating financially, then there is no longer any fairness. There is already no fairness in the process. Then when jo no te kobo ni obedo kede peace panel, they were all facilitating the process, either through feeding the people, through hiring the venue, either taking side of. So as a peace conciliator, you can either be a conciliator, as a mediator or arbitrator, but you can also not be the implementer of the process. Now, ka dong imoko gin anu ka kobo ni, all those people anu kobo ni, they are now implementing the process that they were intending to achieve. Omodo Omodo is now the speaker on the other side. Okello Oyo who said he's a peacemaker, now he's supposed to be the prime minister on the other side. So they were pursuing their own interests, but not the interests of peace. They already decided. Dang i kare ca dong ka yin dong nyo Mose Joshua. Gin dong Okello Oyo kilo karaka me myero ne kudara ne. So what I was saying, tell me, for me, who is a professional peacemaker, a lawyer and a conciliator certified by a global organization, I cannot be part of that because the outcome would undermine my certification. Even the institution that certified me would question why I was part of that process.